Hello guys, I'm back from Langoi Baptist Church. It has been 2 days traveling kora. Moi journey iman lamba birai ase, apni khan ke dikhai na aha nisna itu jaga te etia pongchi na ase. Kitia moikhan short introduction dibo koile, Christianity Nagaland te aha laga kisa ekta koise koile, itu koi kena paise ki bishi dukh pra trouble di kena, missionary khan te diktar di kena inia Christianity aha toh. Itia Christ itu accept kura piche te moikhan jaga te kinia civilize hoi ase, blessing kinia pai ase, every field te itu dikhibo pari ase. Itu history huni thaka aji itu ke khorai ja nisna feel kuri ase ki aji itu busti ekta te pongchi kena. It's too far away. Tahan koi hisab te by blood tai khan tu Naga manu ase. But still then border laga moikhan jurisdiction phak kuri jaise koile tahan tu under Burma te hoi jai ase. So 2 days la traveling whole day birai kena aji itu jaga te pongchi na ase. Tahan la bishi dukh la kotha ekta. Age te saise koile brightest future tahan imagination tak te bi dikhibo napara ekta. At the same time tahan la church opor te itu kinika mission tu Christianity ahi bole shuru hoise. At the same time aji moikhan family members khan ki karne yate mati bole tahan pari ase, itu kisa sob moikhan eke logote one by one huni jabo de koina viewers khan la opor te itu janai di ase. Ending tak morom pra sabi, apni khan regret nakhabo itu jaga te saise koile. Aru apni nichu reflect kuribo ki past life koi kena huna kisa toh itu nisna moikhan bi pa ase na koi kena yad kuribole jaga ekta te ase koi kena viewers khan la opor te first te itu janai di ase. Anyway, itia moi introduction tahan ke introduce kuri dibo. Yate opa ekta ase, only reverend from this very village. Taite reverend ekta ase koi ase. And itia present moikhan la pastor yate ase, angba yate ase, aru tahan toh busti la stakeholders, leaders khan, deacon khan sob ase. And lastly moikhan logote supervisor, itu laga area te supervise kuribole thaka brother ekta, sir ekta bi moikhan tate dikhi ase. To one after another taikhan la story moikhan huni kena jabo. Itia angba ke first olop time dibo, apni la introduction, at the same time itu la kisa opor te apni olop koi dile bhal ase. Thank you, sir. Itia moikhan laga dukh sukh kobole time dia karne bishi dhanyabad ase. Itia only to Naga ase. Hoile bi aro area laga naam tu Bankhon Township ase, Bankhon area. Hoile bi ama khan area te eko education bi nai, Christianity bi nai. Te forefather time te kineka thakise koina moi laga baba time te to hoile eneka dushman kuri kena ekjon ekjon next next basti laga matha kati kata, khiti chuchi chucha, aru biya ke thaka laga jaga te ama khan laga NSCN government ahi kena etu tu nware, etu tu biya laga ase, Christian kuribo koa time te bi ami baba mama khan para tu ikko namani, etu time te moi alop choto bacha ase. Tu time te ami khan etu ke tu huni bole he mon nai. Ami laga baba khan hoile bi, aro apu apa khan hoile bi etu ke huni bole he mon nai, tai khan tu nalage. Hoile bi tai khan tu, "Hey, etu tu nohobo." Naga tu sob dunia te bhal laga Naga ekta banabo koina koshish kuri kena tai khan tu nokorile nohobo koina pistol para tai khan hi eneka hands up kuri kena by force kuri kena Christian kuribole first moi laga baba ke tak bi tai khan organize tu sabole jabo, "Ahibi de," koi kena moi laga baba bi loi jai kena baptism kuri dise koi. Eneka kuri dia piche te aro ki ase koile tu, ikko najana pra, ikko nathaka pra tu etu Christian tu bhal ase najani kena tai khan tu suli lamba lamba rakha, palia etu khan kata time te bi ama khan aro api apu khan tu kandi kandi kena etu bi mon nai, tai khan tu nalage. Aro ghor osor te kiman etu biya biya laga jinis khan, chest khan rakha, etu khan phela ke bi mon nai. Hoile bi etu piche te ami khan, tai laga bacha khan, tai khan laga ma khan, etu bhai khan, ama khan uthi kena sa time te to, oh, etu tu bhal manu banai dia laga to moi khan mistake hoise koi kena etu ama khan logote Christian ani dia to 1979 te ani dia laga. Eneka ani dia time te to mon nai, hoile bi etia to sai ja time te to etu ani dia khan laga family. Etia ami khan logote etu ani dia chaplain misa soi to thaka nai hoile bi tai laga family bhabi kena, aro tai khan laga society, tai khan laga government bhabile to ama khan etia to kandi bole mon, suku pani ola bole mon. Aro tai khan kot jaga te ase, moi khan hodai din rat kuri kena prarthana kuri thakise. Christian ani kena, etia bi ama khan to uthi bole na pari kena ase, koina moi etu apuna ke, sir ke etu share kuri bole mon ase. Moi kobole to iman ase. Thank you so much. It was very much inspiring story, man. Ini kisa ekta hunia bi mon te touch kuribo pari ase. By force Christianity hi itu area te, itu jaga te na pongchi na thaka time te, Christianity lobo lage koina pistol ba bhoi khilai kena, na loile nohobo koi kena, eneka order ekta dise koi. Itu dia time te, tai khan itu tu upai na thaki na, noile bishi gusa uthi na, mon bikhai na, suku pani ulai kena, itu time te Christianity baptize kura tu eneka shuru hoise koi. Aji same itu topic te, itu manu ke khin lagi thakise itu time te. Hoile bi aji ketia Christian laga moikhan niyam jani jaise, aji bi suku pani ulai ase ki itu manu ke yad kuri na. Oh, itu hosa kisa koi thakisile, itu time te thuk pelai thaka, itu time te bia kisa koi thaka, itu kun ase, kote ase, tai kini ase na jane, hoile bi takhan atma te pray kora nisna, itu manu khan thakile bhal ba thakibole dibi. Atma dunia te jai jaile bi na thakibole dibi koina. Bishi morom laga, forcefully Christian lua, and aji realize kuri ase ki ekdam bhal rasta ekta dikha mohan na jani ne nia thakise koina. Takhan ini emotionally itu kisa ketia koi jabo, itu takhan ke touch kura, itu koi di ase. Etia second te, etia Reverend Upa, tai ke, tai khan laga journey upor te and tai la side pa ki kobole mon ase, tai ke time dibo. Bishi khushi pai ase, soi duijon ahi kena moi khan logote eneka sabole aha, bishi khushi pa ase. Etu logote milai kena ami khan 1979 te Christianity to ahi ase. Hoile bi etu 79 pra Christianity aha to hoile, pastor kuria to hoile moi 92 pra start kuri ase. 92 pra start kuri na etia Reverend eneka thaki ase. Etu time te ami khan etu bosti laga ghor to hoile 2010 te chulise. Etu ghor sob chuli kena, ghor to hoile 22. Etu church bi milai kena eneka chulise. Etu pra to sai kena tai khan Liangmai khan, Liangmai Association pra etu evangelist ahai kena tai khan eneka gospel kuri aha time te ami khan bosti logote saise, sa time te ami khan tuk tuale tai khan bi dikhi pa ase. Etu karne apni khan ki lagi ase koa pra, ama khan pani puria time te bi aro din phan time te bi eneka ampra nisina thori thakibole karne ami khan se set to lagi ase koa pra tai khan se set to sai dise. Etu pra tai khan logo bi bishi khushi pa ase. Etu karne etia bi ami khan etu tai khan hi sai di kene etu se set to le, se set loi kena ama khan 2011 pra banaise. Etu to le, bana to le olop napongchia pra ama khan etu mistake hoa pra to le olop different kuribo. Etu karne ama khan church to le kinika hobo koina etu sir dujon logo bi enika koi ase. Aro ama khan enika koria time te pastor khan logote payment sement bi ama khan eko napongchia thaka ase. Payment sement bi 2000 payment di kena pastor logot ekjon logote enika pastor logote enika di kena khai thaka ase. Etu karne etu payment bi napai kena thaka karne ama khan tuk logote olop motot kuri dibi koa. Ama khan etu sir khan logote etu janai di ase. Thank you so much. So guys, always remember where you are, but never forget from where you are. Apni hodai yad kuribi, apni itia kote ase. Hoile bi ketia bi napauribi ki apni kot pra aise. To source really matters. Christianity lua laga source age etu koina khotom hoise. Aji church bona laga etu koise koile Liangmai Association khan khor chuli kena bishi mon dukh jaga te thaka time te apni khan ki lagi ase koa time te tahan karne to ha church ekta thakile bishi bhal koa time te tahan pra CI sheet khan tahan ki pari ase etu donate kuri kena etu bona khor te tahan etia bi tahan as a like gospel spread kuribole yate organize kuri kena bohi ase. And apni khan ke bi etia Liangmai Association khan apni khan sai thakise koile bi etia tak apni khan pra bona laga, apni khan pra dia laga ase, etu saman pra hi tahan church kuri na bohibo para, apni khan ke bi etu opor te multiply kuri kena blessing dibo karne on behalf of all our teams apni khan opor te etu bi koi di ase. Etia pastor ke kotha kuri kena jabo ki present pastor ase etu village laga, tai laga through or tai laga under leadership first JRT Media laga Myanmar te first tahan koi na paise ki Christianity lua to first ase koi na pai ase. After that aji media dunia hoi jai ase, etu time te bi first yate mohan pongchu lo pari ase tai laga under leadership. Etu karne etia sir la side pra kotha kuribole time dibo moi. First te ami la Boka Langwai church pra request kura nisna aha, first te sir Tinglem lote bishi khushi pai tu janai dia ase. Ami la tuk etu share kuribole etu kole ka mata ase. Enaka ase, ami la church tu eta sabole bishi bhal ase. Tina lagai na ase hoile bi etu tokta nakati kena eni ghas kati kena bona para ami khan etu ketia jama kuribo hawa pani mara time te bishi dukh pai kena etu hili. Etu hila para etu church te jama kura manu khan toh sob bahar te olai jai ena bishi diktar diye, aru ami khan sabole bhal etia hoile bi tina khan toh sob sinda hoi kena enaka ase, aru pani khan bishi giri aru hawa bishi mare. Enaka ase. Ami khan la busti manu khan dukh toh etu busti te government job hold toh ekta bi nai, aru yate light nai, rasta nai aru eku nai. Ami khan toh pukhi nai, khang para pukhi nai, etu enaka khai church banabole. Etu sun para ami khan start kuri ase. Eta ghas khan bi kati kena ase. Etu karne kunba morom kuribo mon jaile, kunba modot kuribole, ami khan materials para bi ami khan para pukhi nai, ani pukhibole etia bi ready ase. Aro enaka modot kuribo napara khan bi morom para etu church karne prarthana kuri na modot kuri dibi na, etu request kuri dia ase. Aro kheti kura manu khan he ase, aro business kura manu nai. Etu karne bosti te ten tithes aro offering aha bishi komti ase. Etu karne ami khan church kina banabo etu manage kuri napare. Etu karne olop sai dibi koina enaka apni ke request kura ase, ami kobole etu ase. Thank you so much. In very short, etia moi la pastor para koi di ase apni khan ke ekdam important cheez ekta. Everywhere kot jaga te moi kali nodi par kora time te etu bridge thaka nai koile tu etu mountain ke tu napongchibole thaka na, etu moi yad korise. Ketia bimar manu usor birai thakise moi tu bridge ekta nisna ase na, moi nijor ke moi etu yad kore. Just like that, etu area te Christian la gospel spread kuribo, improve kurile ase koile to Mohan supervisor, Mohan laga Naga brother he ase, tai para lead kuri kena yate phale tai para assist kuri ase. He is just like assistant. Apni khan para ki koi dibo yate pong jabo. Etu para ki kobo etu kisa dukh to tate pong jabo. Naga aru Mohan major te, Myanmar aru Naga major te, India major te enia birai ase. Etu karne brother la side para ki kobole mon ase, tai ke olop time dibo. First of all, Ishwar ke bhi thanks dise aro yate brother Tinglem aro tai la families, apni khan sob ke bi bishi khushi ase. Ete dukh kushi koile toh bishi ase etu bosti aro etu area te. Aro moi la naam toh Mansai ase de, janibo karne, aro moi bi Nagaland Western Naga lagai ase. Ete Ishwar laga kam kurina moi bi enika bohi ase enika time te. Moi cover kura etu six village ase. Etu church bi ekta ase. Alag church tu olop olop tu bhal ase. Hoile bi yate aha time te etu church tu bishi biya condition te enika ase. Tahan para bi hodai koi thake kinika kuribo enika. Etia bitor te saise koile pani gira time te tu ekdam bohibole bi napara laga jaga ekta ase. Bishi risky, aro hawa mara time te hoile bi yate believers khan bohibole bishi risky te enika thakise. Rukhibole napare tai khan tu koi thakise, hoile bi moi bi jana jana manu bi eman nai etu ke kobole. Etu tu moi laga risk bi enika hoise. Ena hona moi khan bi kina koribo, Isor ke prarthana kori na rukhibo de koi na ena thakise. Moi khan ki misa ko, ek din bi fasting bi loise etu church karne bi. Enika hua time te moikhan laga, moi la mon te yad ahise brother Tinglem aro tai la families khan. Ekdam bhal kam kura, YouTube te dikhi thakise moi bi. Etu hi last upai thakise, moikhan la last hope toh. Etu karne tai ke request kura nisina aji yate ahise. Aro dukh church line te ekla nohoi, alag busti te hoile bi network nai, aro berabole rasta nai, enika ase. Theng pra berai kena, Arunachal pra pukhi kena khai. Moikhan Western khan hoile bi yate ahai kena hoile tu apni khan bi ekta feel kuribo, bishi mon bekhabo, moi nisina. Moi bi yate ahai kena enika bishi dukh pai, tai khan la condition dikhi na, bishi mon te bekha laga condition ekta enika dikhi ase. Etu karne moikhan manu ke force pra tu mangibo napare. Kun hoile bi, kunba tu dibole mon nathaka, enia bi thake. Hoile bi willingly, Ishwar laga nam te, koi kena, kun hoile bi contribute kuri dibi. Koi kena, takhan la church laga dukh enika ase. Aro ete staff khan hoile bi takhan salary khai kena kam kura khan bishi nai. Enika hoa pra moikhan laga church pra olop, etu Western church pra enika sai ase. For example, 2000, 3000 etu pra toh ekta rice bag te tak bi napongcha hoise. Staff khan la salary tak bi dibole napara church ekta ase. Etu karne morom pra apni khan poisa pra nohoile bi, prarthana pra hoile bi madad dia moikhan karne, etu church karne bishi takat hobo de, bishi madad hobo de koina moi Ishwar pra etu koi di ase. Thank you. Thank you so much, guys. Everyone, Pastor pra lead kurina Reverend, Upa, Angba, mohan supervisor, tana mon kotha sob koise. Yate ena ekta nisna, moi etu request kuribo mon ase. Mohan ke Britishers khan tha manu khan Christianity ana eninga ani na thakise koina kisa paise. Bishi dukh pai kena tahan bi. Same thing aji mohan la ministry, mohan la brothers khan la side te etu jai ase. Etu gospel cheez to spread kurila cheez. Bhal kisa ekta hoa karne. To mohan bi, mohan duty ekta nisna. Otherwise or negative te naloi kena. Etu tu dukh jaga te hat pongju la ase koina. Especially Naga manu khan, yate moi la family members khan. Apni khan bi positive bhabna kuribole moi laga akha ase koina. First etu koi di ase. Just imagine, etu pastor 2000 khai kena bohi ase. Chawal bag te 2000 plus ekta ase. Tai family palibo lage, bacha, ghor manu, dukh, kheti te jabo lage. Moi aha karne 2 days moi lobo karne ahise. Tai la pocket pra ja, supervisor pocket pra ja, even moi, takhan moi kitu pick kurila ahise, bolo moi la pocket te bi ja la poisa saise bole, tai la salary opor te jai na thakise. Enika way te survive hoi ase takhan na. Rasta nai yate. Bike ase, etu Burma bike. Etu pra hi gari bi etu ase, train karne bi etu bonai ase, bus karne bi etu bonai ase, aru saman pukhiwala log Tata karne bi etu bonai ase. Everything etu khan sob toh etu cheez pra hi ana la. Etu toh bishi dukh jaga ekta. Etia screen te kuntu church bitor biya hola apni khan ke dikhai ase. And takhan la living style moi screen te display kuri ase. Etu condition ekta te ase. Yate Jubilee, Golden Jubilee lobole time hoise, Silver Jubilee loi lola church ekta ase. Aro etu condition te enika ekta thaka toh bishi mon dukh ekta. Yate step ekta loise koile toh neighboring villages khan te etu ke moikhan pra aru bi moikhan etu laga side pra aru bi organize kuri kena jaga jaga te pongju bole etu toh dangor mission ekta hobole tai khan pra bishi hope kura and wish kura etu apni khan opor te janai di ase. Aro bishi manu koi de jaga jaga te birai ase koile, Christian la, missionary la kam toh apni kuri ase toh eninka practical te apni khan kura asol wala etu ase. Moi etu pra etu nohoi koi thake. Etu ghor thaka nai koile eninka madad kurile bi dimag nathakibo. Yate hi paise. Etu pastor pra koi thaka manu ke madad kuribi. Dukh pa jaga te jabi na, misa kotha nokobi, chor nokuribi. Etu sob Isor la kisa tu yate bitor te pai. Etu ghor bona nai, etu ghor bhal thaka nai koile tu, etu strong hobole tan ekta nisna moi bhabna kuri ase. Etu karne positively bhabna kuri kena, nichu kiman pari ase, apni ke blessing thaka, etu dukh jaga te, morom pra apni khan donate korile, moi la side pra wish kuri ase. Account and everything detail attach kuri dia ase, aru etu tu starting hobo. By chance donation aha nai koile bi, aha nai de, try kurisile, etu kobo. Donation ahishe koile bi, acha, some thousands or some lakhs ahishe. Tahan pra moi updates lobo. Loi kena, etu pra etu kam kuri ase, takhan. Etia pastor logo supervisor, etia seniors khan te bi etu koi na ase. Etu pra etu kam kuri ase, etu pra etu jai ase. Pura updates to dia manu khan, apni khan opor te. Bimar manu la kisa ekta mara nisna, dukh jaga la kisa mara nisna. Moi la side pra moi ki pari ase, moi kuribo, apni khan la side pra bi moi khan karne, etu family khan karne, etu village karne. Morom se apni khan morom kuri dibi de. koi kena viewers khan laga opor te etu janai di ase. Thank you so much for watching. Mohan sob manu pray kurina he mon te rukhi thakibo ki na. Etu bhal din ekta de. Aji mohan inika media dunia de aha toh bhal din ekta ahibo karne mohan sob manu mon te pray kurina rukhi thakibo. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.